Lagi mancing ikan, ya. Ya, kita let's go. Ayo. Nih, kita jalan nih. Banyak batu-batuan nih. Nah, gerawa dambe, solo tibu. Jo, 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 jo. Tama ede di gerawa ede, tak paim. La wombo wadu ara ke te wara, wombo wadu ara. Wombo wadu ara. Seno tendo dambe. Jauh tolong dong, kawan, belum tahu. Eh, sini doang. Au ele na turu motor ki tum gawin. Eh, ore nampe la daku rusi samla sampe dana tu ba. Wara hanu daka, wara luna. Lu nggawi lo, Pak. Dia takal. Bicara kombi, Elan. Eda anu oiro. Dan Mbak Besa ada itu HP. Ih. Strike, guys, strike, guys, strike, guys. Irae. Strike, guys. 1000. 1000. Ah. Iya, strike, guys. Wah, naik, naik, naik. Mana sih lah? Iya, taho de anu, Oji. Atak deh, Bro. Lemparan pertama strike. Amal ajeng. Langsung dapat. Anton labu habin hure. Ai, de. Caru, caru, aina baram la pindah. Iya, ngena anu, Oji. Uta ma tadire. Laju, guys. Musi. Ndena kade ono doi umpul doho kala wadu nia. Aina nggawi awa ede coe. Wali sa dei, Bo. Tabe si. Di don ngawa ngaha re. Ke gerawa warni de, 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 de. Be si? Ulu dei wombo batu. Wombo wadu ake, coba. Jo, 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 jo. Ya, la Oji ke simpa de, dei ka. Dei lawan ka. Oi, biasa na, setengah made nih kali. Iya, Oji strike. Strike. Be tara, Oji? Ya, be, Oji? Gerawa. Kerapu, guys, ya. Ya. Taruh di kandang. Hengga kandang re, Fitra. Fitra, hengga kandang re. Itu. Luar biasa ini spot. Iya, Fitra. Ta'u apa? Ta'u lalu tare. Nah, tare. Taruh tak deh. Ya, strike. Kerapu hitam. Bune, Fitra? Mantap. Mantap. Ya. Kasih masuk. Nah. Sudah lama. Bisa ditawar. Itu caru rana ya. Dekater kan, Dek? Anak-anak rapi. Mancing. Mer si, mer si buan dope. Ya, tapi sampai itu sih. Ini mana? Ini cara makan ramean. Itu panas lah. Nah, itu kan. Ah, enak. Dedek dan mau. Nah, tapi aku. Mantap. Wih, wih. Cari kan, enak ya, enak ya. Serius nih. Ya, inilah adik-adik kita yang sedang berusaha mencari ikan untuk diselamatkan. Baru tiga ekor yang diselamatkan dan sudah dipanggang. Sekarang kita cari lagi. Tangkapan, ini hasil tangkapan kita hari ini, guys. Ya, mantap. Nih, apa namanya ini? Hah? Ini adalah si kerang. Ya. Kerang. Eh, lain. Nih. Luar biasa ini. Karena tidak dapat ikan, jadinya kita langsung ambil ini, guys, buat dimasak, ya. Ini ikannya lumayan, lumayan. Ya, lumayan. Tadi juga sudah kita bakar, ya. Ya. Iya. Perkenalkan diri dulu. Nama? Nama Salhin. Ya, biasa dipanggil? Salhin, Muhammad Salhin, bisa dipanggil Salhin. Iya. Kelas? Kelas 4. Kelas 4, ya. Ya. Sekolah di mana? SDN Darupe. Iya. Ya, selanjutnya. Nama saya Fitra. Nama saya Muhammad Fitra. Biasa dipanggil Fitra. Nama saya Rifki Farul Oji, biasa panggil Oji. Iya, iya. Lupa like, komen, dan subscribe. Jumpa lagi di video yang lain. Yang lain. Jumpa lagi, video yang lain. Selanjutnya. Video yang selanjutnya. Wara minan mampo de. De busin de ni. Kau mangon ari mporo ngena, Wira.